Hey, you! Hey, hey, you! Hey, what happened? 何? Come on! Yum, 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 yum. Yum, yummy. Oh no! Oh my gosh! Okay, let's go! Aha! Let's go! Yay! Whoa! Hey! Ooh! Come on! Oh no! Aha! Oh my gosh! Oh boy! Oh! Ooh. Wow. Okay, let's go. Let's go! Holy moly! Hey! Come on! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh! Come on! Hey! Okay, let's go. Holy moly! Ooh. Wow! Woohoo! Hey, you! Come on! Woo! Hey! Huh? What happened? Oh my God! No, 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 no! Oh my God! Oh no! Help! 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 Hello? No, no, no! Run. Help! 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 Oh no! Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, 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 no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Yay! Let's go! Hey! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help! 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 Okay. Hey! Hey, what happened? No, no, no! Wow! Aha! Woohoo! What the hell? What? Ow! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Whoa! Aha! A few moments later. Hey! Oh! Okay. Aha! Come on! Holy moly! Yay! Holy moly! Come on! Let's go! Come on! Hey! Wow! Hey, you! Huh? Oh my gosh! Ooh, what's it? Hey! Oh my gosh! Oh! Oh my gosh! Oh no! Oh boy! Hey, what happened? Oh my gosh! Uh-oh! Aha! Come on! Let's go! Hey! Woo! Okay, let's go. Let's go! Wow! Come on! Okay. What's this? Okay. What? Oh no. What's this? Oh no! Oh no! Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! Oh no! Hooray! Wow! Oh, man! Okay. Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Huh? What the hell? Oh no! Here we go! Ooh. Oh, okay, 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 okay. What? Hooray! Hooray! Okay, let's go. Ooh. Yeah! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Yeehaw! Oh boy! Aha! Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Woohoo! Okay, let's go. Oh no! What? No, no, no! Oh no! Huh? Oh no! Oh man! Hey, what happened? Ayu, mari ko kre ayu, mari chau, mari khayu ba. Oh. Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Aha! Yeehaw! Aha! A few moments later. Hey, you! Wow! Thank you! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Bye-bye. Woohoo! Aha! Yay! Yoo-hoo! Okay, let's go. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Huh? What the hell? Oh man! Oh my gosh! Let's go! Sir, yes, sir! Hooray! Oh my gosh! Let's go! Help! Help me! Help! Okay, let's go. Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah. Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, I'm sorry, sorry, sorry. Hey! Hey! Wow! Wow! What? Oh man. Okay. Okay. Thank you very much. No, no, no! No, please, no! Ah! Ah! Ouch! Ow! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woo-hoo-hoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? A few moments later. Wow! Hey! Ooh, what's it? Hey! Oh boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Yeah. Woo! Oh no! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Oh no! Holy moly! Oh man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh boy! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Oh boy! Hey, what happened? Hey! Woohoo! What? Oh no! What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh man! Huh? What? Wow! Wow! Aha! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! Yippee! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! Woohoo! What? What the hell? No, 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 no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh boy! Huh? Oh no! No way! Oh man! Hey, you! I want this. Oh, okay, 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 okay. 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저 오늘 가이를 봐. Oh boy! Please follow me. Okay, let's go. Woohoo! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye-bye! Hooray! Hooray! What? No! Oh no! Ouch! Ouch! Oh? Oh. Oh no! Aha! Come on! Oh! Hey! Oh no! Oh! Ouch! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Oh! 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 Huh? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Bye-bye! No, no, no! Oh my gosh! Aha! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Let's go! Go, go, go! Okay, let's go. Oh no! Okay. Go, go, go! What? No way! Oh no! Yeah! Yeah! Come on! Yoo-hoo! Go, go, go! What? What the hell? What the hell? Yay! Woo! Ooh, what's this? What? Hey, what happened? Oh no! Oh man! No, no, no! What? Ooh, what's this? Oh no! No! What the hell? Huh? Aw. What? Oh my gosh! Hey! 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 Oh no! Ugh, come on! Oh boy! Come on! Yoo-hoo! Come on! Oh man! Oh! What? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Hey! Let's go! Oh no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Come on! Come on! Wow! Oh, okay, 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 okay. What's this? Yeah! Yeah! Oh no! Oh man! Hooray! Okay. Wow! Okay. Ooh, what's this? Aha! Wow! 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 Let's go! Aha! Okay, let's go. Hooray! Ooh! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here!